Chere na jeri mi bele na đahan ne juwe ke duli ha. Opo galera ŋwaiña bagara ga prele kweriŋ le dole cho. Đumwađənia. Đumwađənia. Đəmwa qissa orn đanglisi story. Ŋen Ṯuṯu gəmo Kënika nəmra 4. Nṯia Ṯuṯu nəŋerṯe gəbaŋənṯia ŋen ŋuṯəɽi. Nəge ṯu gabəṯa opo nano galəŋo eṯen. Nəŋəre nəŋəmeiṯi ṯa, opo gəlëɽəñi, igwonaṯa igəməđe. Opo nəŋəmeiṯi ṯa, Ṯuṯu ŋere ŋəlëɽəñi, aŋgama liji laŋəra ildi lerṯe ŋere iŋi nwonaṯa agəma. Ṯuṯu nəŋaṯa nḏare. Orn ŋen Ṯuṯu gaŋeicu opo ŋere, opo nəŋəmalwaɽəṯi ṯəmwar ṯa, Ṯuṯu ara gəlëɽəñi gero gəbaŋənṯia ŋen ṯa ŋame ŋere ŋakəl. Orn mbu ŋəseiđi eŋen ŋopia. Na ŋababwaiñe ŋere ŋerṯo ŋəliji laŋəra, oro ŋela ŋaiñəlwaɽəṯi. Nṯia apaŋənda ildi ləŋənu apa gəṮuṯu na ləŋgenanda ləlëɽəŋu lalwaɽo ŋen ŋonto waṯa. Laneđo Ṯuṯu nəgəma ŋere ŋakəl. Ŋen ŋëpi alarṯi.